Mohon subscribe, like, and comment. Kuna menurutmu, Dek? Hah? Mantap. Mantap, kan? Menurut ke kuna permainan ne pakinan? Pasti lah menang. Menang. Ara ancur-ancur permainan ne, ke? Nggak ada, nggak ada. Sikap meh ne, kan? Sikap. Sikap. Tuhan. Ya, ya, nggak apa-apa. Subscribe ini. Pergi, pergi, pergi.